Mano Sutan Banaro? Ambo. Sairiang balam jo barabah, barabah juo inggok dahulu, sairiang salam jo sambah, sambah juo tibo kabake angku. Manitahlah, Sutan Angku Bunsu. Sungguah pun Sutan surang nan dituhakan, nan sarapeknyo lah niniak mamak, amai jo bapak, sarato karajo nan bapokok, silang nan bapangka, nan barado di ateh rumah nangko tapek ambo manibokan sambah. Panitahan nan ditibokan kabake Sutan iyolah tantangan pihak kami ko nan datang. Datang bukan sumbarang datang, datang mamohon siriah jo pinang, mamohon kami ka niniak mamak sarato saganok sipangka. Kok siriah kami iyo mintak dikunyah, pinang kami mintak digato, sakitu sambah kabake Sutan. Amanyo, Sutan Angku Bunsu, sambah baliak kabake angku. Manitahlah, Sutan Banaro. Siriah Sutan nan ka tangah alah samo kami kunyah, pinang sagatok alah kami makan, manih lah tingga di ujuang lidah, paik lah lulua karangkuangan. Nan pun samantang pun baitu, manuruik pasa nan biaso, kok tembak tantu balamaik, kok cancang tantu balandasan. Siriah ka tangah bakaadaan, kato ka tangah baurusan, tantangan siriah nan ka tangah, iyo nak mintak basiangkan, nan bari nan batarangkan bak bulan. Lah sampai, Sutan? Alah, Sutan. Apo nan manjadi pasambahan Sutan tadi? Alah dalam adaik, dalam pusako, lah taracak di undang, lah tasungkuik di lembago. Tantangan siriah nan ka tangah pihak di kami nan datang. Iyo jo bakato urang gadih, bakandak baju baragi. Putiak bakandak jadi buah. Sutan manaruah balam, kami manaruah sangkak suto. Lai ko mungkin disatukan, iko niaik nak dianta kabake Sutan. Sapanjang niaik Sutan nan ka tangah tatampuah di lubuak golong, lah tapijak di jalan pasa, lah samo diagak dikiro-kiro. Tapi sungguah pun nan baitu, jauah nak mintak dijambo, dakek nak mintak dikakok, ikolah bana nan mintak kabake Sutan. Mano Sutan Banaro? Laluanlah. Sapanjang jauah nan dijambo, sapanjang dakek nan dikakok, maagak di ari nan dulu. Kok bisiakkan iyolah samo kadangaran, kok imbaukanlah samo kalampauan. Niaik di ati nak diadang, iyo nak maminang anak kamanakan Sutan nan banamo Herman, anak dari Angku Ansar Sutan Juameh. Nak batali paminangan adaik jo anak kamanakan kami, Murniati, anak dari Angku Malin Sutan Palimo. Ikolah niaik jo mukasuik kami. Iyo nak mintak ditarimo jo ati nan suci, muko nan janiah, pintak nak mintak dibuliahkan, kandak nak mintak dipalakukan, sakitu sambah kabake Sutan. Sapanjang panitahan Sutan nan ka tangah, alah di adaik nan bapakai, alah cupak nan baisi, tapi sungguah pun baitu bana talabiah kali. Tibo di karajo nan bak nangko, rundiang nan putuih di ambo surang, dielo kato jo mupakaik, dicari bulek nan sagolek di niniak mamak, sarato nan patuik, nan raso Sutan sakutiko. Iyo ambo nanti malah, Sutan. Mano Sutan Angku Bunsu? Maaf diminta 10 jari, dek rasah angku tagah mananti, maklumlah bakato indak sadang sapatah, bajalan indak sadang salangkah, tantangan niaik Sutan nan ka tangah, alah ambo paiyo jo niniak sarato mamak. Kok bulek lah buliah digolongkan, kok picak lah buliah dilayangkan, bakaua Sutan di nan kiramaik, mamintak Sutan di nan ka dapek, kandak buliah pintak balaku. Kami tarimo jo ati nan suci, sarato muko janiah, alah ka sanang ati Sutan. Sabana sajuak, Sutan, karano pintak buliah kandak balaku, sananglah raso dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Namun samantang pun baitu, adaik urang batimbangan janji. Lah batampuak mangko dijenjeng, lah batali mangko diirik, kok saik iyo nan bamegang, kok kato iyo bapamacik. Mako tarimolah tando dari kami, Sutan. Insya Allah kami tarimo sapuati.